Kitabu cha Nyakati wa Hiri, muryango ni wa 7. Selemani anarika mbere ro hekalu. Vikara Selemani arihogonya ro voyore, kwathima moho kula mulunguni, na ukidza ocha yo sadaka ya kocha, na zo sadaka nyingine, na nguma ya Bwana ikidzaza ro hekalu. O alombi k'amadimire kwangira mo nyumbani mwa Bwana, kwa kukala yo nguma ya Bwana yere idzaidzaza yo nyumba ya Bwana. O at'u a Iziraeli osi marihoona wo moho unathima, na yo nguma ya Bwana dzulu za ro hekalu, mazama hatha vidhangu vikigut'a ts'i, makiabudu na kulazha muv̱era kwa Bwana makiamba, "Iye ni mudzo, mahendzoge gasigogoma ni ga kare na kare." Gonya ye muthawali na o at'u osi makimwambozera sadaka Bwana. Muthawali Selemani wamboza sadaka ya ng'ombe 22000, na ng'ondzi 120000. Bai ye muthawali na o at'u makiyiika mbere yo nyumba ya Mulungu. O alombi maima kila mut'u hat'uhe. O Alawi nao makiima kila mut'u hat'uhe, na zho viya zha kumupigira maira Bwana, ambazho muthawali Daudi wavitengeza kwa kumulazhira muv̱era Bwana. Viya vizho zhakala vikihumika wakathi arihokala analazha muv̱era na kuamba, "Mahendzoge gasigogoma ni ga kare na kare." O alombi mapiga t'arumbeta zao, kurekezana na o Alawi, kuno Aiziraeli osi makikala marungerere. Selemani akiika mbere wo muhala wa kahikahi, uriokala ho mbere za yo nyumba ya Bwana, na haho akimboza sadaka za kocha, na mafuha ga sadaka za dheri. Wahenda vivi kwa kukala cho kijaja cha ng'andu cha kwambozera sadaka chere k'akithosha kutsukula zo sadaka za kocha, sadaka za mutsere, na sadaka za go mafuha. Wakathi uwo, Sulemani akiusa sherehe ya siku 7, na Aiziraeli osi makikala hamwenga naye. Hakala na kundi bomu-bomu ra at'u kumbola Lebo-Hemathi muhaka kadzuho ka Misiri. Inafika siku ya nane, makithunganana, makimuabudu Mulungu, kwani were machiika mbere cho kijaja cha kwambozera sadaka siku 7, na yo sherehe nayo makiihenda kwa siku 7. Inafika siku ya 23 ya mwezi wa 7, akiafumula o at'u machenda kwao midzini, na raha mioyoni mwao, kwa go maut'u madzo arigokala Bwana wamuhendera Daudi na Sulemani na at'u a Iziraeli. Selemani arihokala adzamarigiza yo nyumba ya Bwana na nyumba ya muthawali, na adzadima kumarigiza t'ot'ot'o gosi arigokala anagaaza dzulu za yo nyumba ya Bwana, na yo nyumba ye mwenye, Bwana wamwambolera na usiku akimwamba, "Nidzasikira mavoyogo, na nidzadzitsagulira hat'u haha hakale nyumba ya sadaka. Wakathi nindihofunga ko mulunguni, na kukale k'akuna mvula, hedu nikilagiza kw'et'et'e marye yo mimera, hedu nikireha makongo kahi za at'u angu, ikikala at'u angu maifwao kwa dzina rangu mandadzitsereza na mavoye na maumale uso wangu, na kuziricha ngira zao mbii, ndasikira kula ko mulunguni, na niasamehe dambi zao, na niihoze yo ntsi yao. Vikara matso gangu gandakala lwazu, masikiro gangu gandasikiriza mavoyo gandigovoywa hat'u haha. Nidzaitsagula na kuitsusa nyumba ii, ili dzina rangu rikale mumo kare na kare. Matso gangu na moyo wangu vindakala mumo siku zosi. Nawe ukinenda mbere zangu here babayo Daudi arizhonenda, na kuhenda kila nindichokulagiza, na kugwira amuri zangu na sheria zangu, ndakihenda kicho cha uthawali kikale imara, here arizhomulaga babayo Daudi, nikiamba, 'K'undakosa mut'u wa kuthawala dzulu za Iziraeli.' Ela mukigaluka na kuricha malagizo gangu na amuri zangu nirizomup'a, na muchendahumikira milungu mingine na kuiabudu, nindamung'ola kula kahi za ntsi yangu niriyomup'a, na nindaikahala nyumba ii niriyoitsusa kwa ut'u wa dzina rangu, nami nindaihenda ikale ndhumo na ut'u wa kuv̱udhywa ni at'u osi. Idzaho nyumba ii were ina nguma bomu, kila mut'u andiyekira na haha wakathi uwo andamaka na kwamba, 'Kwanoni Bwana adzaihenda vino ino ntsi ino, na ino nyumba ino?' At'u mandaamba, 'Kwa kukala mamuricha Bwana Mulungu wa akare ao, ariyeamboza kula ntsi ya Misiri, na madzaigwira milungu mingine na kuiabudu na kuihumikira. Ndo hatha adzaarehera mashaka gaga gosi dzulu zao.'"